Apré vajo prenne ouna atra pata. D'éi pa na riolina, ma no pou fére na riolina da man. Vo vide, vo poude prenne a pata, que l'è carrà dens. Vo poja chou dens, là. Apré, d'éi oublà tijouè. Pe fitchè a pata chou, vajo copà ouè tijouè chèn que depache e vajo vouardà chou po fére de desen chou, po fére dzen dens. A mèima tsouja di sti bié. Comèn can vo foudre, can vo fére, comèn can vo copà a matina, a mèima tsouja. Dens. Voilà, dens, disons. Apré, vo poude charà dens, no di blochié en patoué. Can no fé dens chou a pèi a cacoun, l'è blochié. Alora, vo fére a mèima tsouja dens, tor to tor. Avouì chèn é dèi ouè pate van che tignì ensemble. Voilà. E pa pré avouì o resta da pata que no n'en là, vo poude fére chou de flor, de chenzi, chèn que vo vouéi. Moi, j'aime faire quelque chose d'un po moderne, dens. Voilà, na brica d'èivo, tac, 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 tac. Dens. No vajen prenne chou, no vajen coà chou, no vajen fére un desen un po spécial, dens. Espèce de flor. N'importe, vo fére chèn que vo vouéi. Vo poude achebén, che vo éi o corazo, decopà de pitite boue, ou de piti rion, e pouì fére un bió rejin chou, é mondo, l'è propo dzen. Voilà. Voilà, là, no fajen na colone po a moda, comèn de roger, bén d'erba, bén vin. Voilà. Dens l'è en odre, apré no fé d'otri piti bogan. Po que ouè, i vapo pouèche chortì, i vapo pouèche chortì. E pouì n'achen dens tanque deman, ou bén na que ch'on moman. E pouì chou, no pouè fitchè un cocon, ou bén no pouè prenne simplemèn na pitita brica de cranma. Pouì prenne na brica de cranma, ma dens, to simple. Ou bén na atra cranma, l'è égal, che vo vouéi, fitchè da ché. Va che bon. E pouì no pache na pitita couche dens de pintura. E pa pré no fé cuire sti flon dru fo que l'è tsà. Vo fitchè o fo a 180 degré. Vo fitchè derèn o flon e vo achè pènèn oun'oura. Apré oun'oura, fo controà a cour que l'a chou. Fo peut-être protéjé o chou avouì na foile, no di de papier d'alu. Chon que dou viou ten fitchion ba a fon dou for, fitchion for moin tsà, pouì l'ayon pa bejoin de fitchè a protecchon chou. Vo poude achebén cuire a 160 degré pènèn 2 oure de ten, e apré l'è impecable, vo poude mindjé chou tsà, tèdo, dens, avouì na chalada, ou bén ren dou to. E pouì can l'è cuì, i vèn to bió brillant, bió dzan, l'è fantastique. Ma dens, l'a pa tan de cour. L'a pou de cour, can chal dru fo, l'a mèima cour que bon pan de bouindjiè. Te comprèn?